Un'altra barzellettina che viene. Vi ricordo, andate sul canale YouTube, no? Perché se no vien fuori un casino nel spostare, scaricare, mettere su fermo. Andate su YouTube, le trovate tutte. Comunque c'era questo qua, c'era il garzon. Al jere un zovin garzon, alore assunt alore in cheste drogherie, che une volte a jerin lis drogheriis, e al dîs: "Frut, tu âs mai vendût?" "No, mai vendût nuie." "Alore, cumò jo ti fâs viodi cemût che tu âs di vendi. Alore, sta atent, parcè che bisugne ancje incrementâ lis venditis, che al è un moment di crisi." Alore lui al sta atent, e rive une siore: "Bundì siore, che mi disi." "Sta atent, cjale cemût che o fâs jo." "Alore, cemût siore?" "Bundì, mi coventarès un Vetril pai veris." "Eco ca, siore." Cjape, i da il Vetril e i puarte ancje il Pronto, che al jere une volte il Pronto. "Sì, ma jo no mi covente il Pronto." "Siore, ai capît, però je e nete i veris, e ven jù la polvar, e nete, e cul Pronto e nete ancje i mobii, no?" "Ah, grazie, grazie, veramente mi ha dato una bella idea." "No, tu viodis cemût che si fâs?", al dîs. "Eco, cumò ti fâs viodi une altre volte." E rive une altre femine e e dîs: "Bundì, mi coventarès par netâ i mobii." "I doi il Pronto, siore, però i doi ancje il Vetril." "No, ma jo no." "Ma siore, che e scusi, je e nete i mobii e e fâs sù polvar, e va tai veris, e je cul Vetril e nete ancje i veris." "Grazie, grazie." Eco. "Tu âs viodût? Eco, cumò frut fâs tu." Alore al rive, lui si prepare, dopo e rive li une siore cussì: "Bundì siore." "Mi coventarès un pac di assorbents." "Sì. Eco, o rivi cumò." Al cjape il pac di assorbents e i puarte il Pronto e il Vetril. "Eh, frut, scuse, jo..." "Ma jo, sì." "O ai domandât un pac..." "Sì, ma siore, cumò e à domandât un pac di assorbents, cuindi cheste setemane ca e à il ciclo." "Taconâ, no si tacone, e nete i mobii e i veris."